ބިސްމިﷲިއްރަޙްމާނިއްރަޙީމް. މިއަދު އަޅުގަނޑު މި ބައްދަލުކޮށްލީ އެމްޑީޕީގެ 16 ވަނަ އެނިވަރސަރީއާ ގުޅިގެން އަޅުގަނޑުގެ ހުރި ބައެއް ޚިޔާލުތައް ފާހަގަކުރުމަށް. މި ދުވަހުގެ މުނާސަބަތުގަ ރާއްޖޭގެ ރައީސުލްޖުމްހޫރިއްޔާ އަދި މަޖިލިސްގެ ރައީސް އަދި އެމްޑީޕީގެ އިސް ވެރިންނަށާއި ހުރިހާ މެމްބަރުންނަށް އަޅުގަނޑު ތަހުނިޔާ ދަންނަވަން. އާދެ، 16 އަހަރު ވީއިރު، އަޅުގަނޑު އަދި ވަރަށް ގިނަ ބޭފުޅުން އެބަ ވިސްނަވާ، އެމްޑީޕީން ރާއްޖެއަށް ގެނެސްދެއްވާފަ މިވަނީ ކޮންކަހަލަ ތަރައްގީއެއްތޯ، އަދި އެމްޑީޕީގެ މަސައްކަތްތަކާ ޕާޓީގެ ކަންތައްތައް މިހާރު ހުރި ގޮތާ ބެހޭ ގޮތުން ދިވެހި ހުރިހާ ރައްޔިތުން ވެސް އެބަ މިކަމާ މިއަދާ ގުޅިގެން ވިސްނާލާ. އަޅުގަނޑަށް ފެނުންތާގަ އެމްޑީޕީއަކީ އުފެދުމުގަ ރަނގަޅު މަޤްޞަދުތަކެއް އޮތް ޕާޓީއެއް. އަދި ރާއްޖެއަށް ހަރުދަނާ ޑިމޮކްރަސީ ގެނައުމަށް މަސައްކަތް ކުރި ޕާޓީއެއް. އަދި މަލްޓި ޕާޓީ ސިސްޓަމް ރާއްޖެއަށް ގެނެސް މޮޑަރން އެތައް އިންސްޓިޓިއުޝަންތަކެއް އުފެދުމަށް މަސައްކަތްތަކެއް ކުރެވުނު. އެކަމް 16 އަހަރު މިވީއިރު އަޅުގަނޑުމެން ވަރަށް ގިނަ ކަންބޮޑުވުންތަކެއް އެބަހުރި. އެމްޑީޕީ ޕާޓީއެއްގެ ގޮތުގަ އަދި ރާއްޖޭގެ ވެރިކަމުގަ އަދި އޮޕޮޒިޝަންގަ އަމަލު ކުރައްވާފަވާ ގޮތަށް. މިހާރު މި ފެންނަނީ އެމްޑީޕީގެ ދެވަނަ ސަރުކާރު ރާއްޖޭގަ އަދި އެމްޑީޕީގެ މެޖޯރިޓީ މިއޮތީ މަޖިލިހުގަވެސް. އެކަމް ދިވެހި ރައްޔިތުން މި އެދޭ ގޮތަށް އެތައް ކަންތައްތަކެއް ފުދިފަކައެއް ނުވޭ، ނުވަތަ އެ ރައްޔިތުން ބޭނުންވާ ތަރައްގީތަކެއް އަޅުގަނޑުމެންނަކަށް ލިބެމުން އަންނަތަނެއް ނުފެނޭ. އަޅުގަނޑުގެ ތަޖުރިބާގަ އެމްޑީޕީ އުފެދިގެން އައިރު އަދި އޮޕޮޒިޝަންގަ ވެސް ރާއްޖެ ގިނަ ދޮގު ޚަބަރުތަކެއް ބޭރު ގައުމުތަކުގަ ބޭރު އެކިއެކި ނޫސްތަކުގަ މީޑިއާތަކުގަ ފަތުރާފަ މީގެން ވެސް ރާއްޖެ އަދި ދިވެހިންނަށް ގެއްލުންތަކެއް ވެގެން ދިޔަ. އަދި ހަމަ އެއާ އެކުގަ ރާއްޖޭގަ މިއޮތް އަޅުގަނޑުމެންގެ އިސްލާމް ދީނާ ބެހޭ ގޮތުން ވެސް އެކި ކަހަލަ ވާހަކަ ދެކެވި، އަދި ދިވެހި ހުރިހާ ރައްޔިތުންނަކީ އެކްސްޓްރީމިސްޓުން ކަމަށް ނުވަތަ ޓެރަރިސްޓުން ކަމަށް ވެސް ލޭބަލް އެޅުވިގެންދިޔަ. އަޅުގަނޑުމެންގެ އިޤްތިޞާދަށް ބަލާލާއިރު، ކޮންމެ އެމްޑީޕީ ސަރުކާރެއްގަވެސް އަޅުގަނޑަށް ފެންނަނީ ވަރަށް ގިނަ ގޮންޖެހުންތަކެއް، މައްސަލަތަކަށް ހައްލުތަކެއް ހޯދޭ ތަނެއް ނުފެނޭ. އެމްޑީޕީގަ އިޤްތިޞާދު ހޭންޑަލް ކުރުމުގެ ތަޖުރިބާ ނެތީ ކަމަށް ވެސް ވެދާނެ. މިހާރު މިއަދު އަޅުގަނޑުމެން ބަލާލާވެސް ދިވެހި ރައްޔިތުންނަށް ވަރަށް ގިނަ ގޮންޖެހުންތަކެއް ހުރި. ދިވެހި އިޤްތިޞާދުގަ ވަރަށް ގިނަ ގޮންޖެހުންތަކެއް ހުރި. އަޅުގަނޑު ބޭނުން މިއަދު ފާހަގަކޮށްލަން މަރު ކޮމިޝަންގެ މަސައްކަތް. އަޅުގަނޑުމެން އެންމެންގެ ވަރަށް އުއްމީދުތަކެއް އޮތް. އަނެއްކާ އިންތިހާބުގަ ވަރަށް ވައުދުވެފަ އޮތްކަމެއް މީ. ވަރަށް ލާއިންސާނީ އެތައް މާޑަރތަކެއް ހިނގާދިޔަތަން އަޅުގަނޑުމެންނަށް މިދިޔަ އަހަރުތަކުގަ ފެނިފަ. މިއާ ގުޅިގެން މަރު ކޮމިޝަނެއް އުފެދިފަ މިވަނީ ކަންތައްތައް ތަހުގީގު ކުރެވި، މި ލާއިންސާނީ އަމަލުތައް ހިންގި މީހުންނަށް އަދަބުދީ އިންސާފު ހޯދުމަށްޓަކައި. ވަރަށް ބޮޑަށް ސިޔާސީ ބޭނުމެއްގަ މިކަން ކުރެވިފަ އޮތްހެން ވެސް މިހާރު ގިނަ ބަޔަކު އެބަ ގަބޫލު ކުރޭ. އެއީ މަރު ކޮމިޝަނަކުން އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެދެވޭ އެއްވެސް ނަތީޖާއެއް ނުފެނޭ. މި ދޭތެރެއިން ވަރަށް ފެނުނީ ކުޑަކުޑަ ކުއްޖެއް، އަދި 13 އަހަރު ކުއްޖެއް ވަރަށް ރަހުމް ކުޑަކޮށް ޤަތުލު ކުރެވި އޭނަގެ ހަށިގަނޑު. އަޅުގަނޑު ހިތާމަ ކުރަން މިކަހަލަ ކަންތައްތަކަށް. އެއަށްވުރެ ބޮޑު ހިތާމައަކީ މި ސަރުކާރު މި އައީ މިކަހަލަ ކަންތައްތައް ހުއްޓުވުމަށް ވައުދުވެ، އަދި ކުރީގެ ހިނގާފަހުރި ކަންތައް އިންވެސްޓިގޭޓްކޮށް ނިމުމަށް ވައުދުވެ، އެކަމަކުވެސް ނަތީޖާ ނުފެނި. އެއްދުވަހުން އަނެއްދުވަހަށް އަޅުގަނޑުމެން ތެރޭގަ މިދަނީ މިކަހަލަ ބޮޑެތި ކުށްތައް އަދި މާޑަރސް ވެސް އިތުރު ވަމުންދާތަން އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެބަ ފެނޭ. ދެވަނަ ކަމަކަށް އަޅުގަނޑު ފާހަގަކޮށްލަން ބޭނުން ކޮރަޕްޝަން. ކޮރަޕްޝަނާ އިދިކޮޅު އެމްޑީޕީން އަބަދުވެސް ބުނަމުން މިދަނީ ކޮރަޕްޝަނާ އިދިކޮޅަށް މަސައްކަތް ކުރާނަމޭ. މި އައި ސަރުކާރު ވެސް ކުރީގަ ހިނގާދިޔަ ބޮޑެތި ކޮރަޕްޝަންގެ މައްސަލަތައް މިސާލަކަށް އެމްއެމްޕީއާރްސީ ވެސް ރަނގަޅަށް އިންވެސްޓިގޭޝަން ހިންގާ މި ކަންތައްތަކުގަ އިސްކޮށްތިބި އަދި ބައިވެރިވި ހުރިހާ އެންމެނަށް ވެސް މި ލިބެންޖެހޭ އަދަބު ދޭނަމޭ އަދި ރައްޔިތުންގެ ފައިސާ އަނބުރާ ރައްޔިތުންނަށް ގެންނާނެ. އެކަމް ކަން ހިނގާ ގޮސް މިއޮތީކީ އެހެނެއް ނޫން. އަޅުގަނޑުމެން ހަމައެކަނި ފެނުނީ ލިސްޓެއް ޝާއިޢު ކުރެވުނުތަން. އިތުރު އެއްވެސް ކުރިއެރުމެއް މި ތަހުގީގުގަ އަޅުގަނޑުމެންނަކަށް ފެނިގެނެއް ނުދޭ. ކުށްތައް ކޮށް ރައްޔިތުންގެ ފައިސާ ހަރާދަ މީހުންނަކަށް އަދަބުތަކެއް ލިބޭ ތަނެއް ވެސް އަޅުގަނޑުމެންނަކަށް ނުފެނޭ. އެކަމަކު ލިސްޓު ހާމަކުރިއިރު ހަމަ މުޅިން އިނޮސެންޓް އެތައް ބައެއްގެ ބޮލުގަ ދޮގު އިލްޒާމް އެޅުވި އެމީހުންގެ ނަމަށް ވަރަށް ބޮޑު ބުރޫއަރާ އެމީހުންގެ ރެޕިއުޓޭޝަން ހަލާކުކޮށްލައިގެން ވެސް ދިޔަ. އެކަމް އެމީހުންނަކަށް ވެސް އިންސާފެއް ދެވޭނެ ގޮތެއް ފެންނާކަށް ވެސް ނެތް. އެމްޑީޕީ އަމަލު ކުރާ ގޮތުން އަޅުގަނޑު ހީވަނީ ރާއްޖޭގެ އިޖްތިމާޢީ ފޭރާން ވަރަށް ބޮޑަށް ހަލާކުވެފަ ހެން މިހާރު މިއޮތީ. އަދި އެމްޑީޕީގެ ތެރޭގެ ކޯޅުން މުޅި ގައުމަށް ހުރިހާ ރައްޔިތުންނަށް މިހާރު އޭގެ އަސަރު އެބަ ފޯރުވަމުން ނުވަތަ ފޯރަމުން އެބަދޭ. އެތެރޭގެ އެކި ކަހަލަ ޑްރާމާތަކާ އަދި މަޖްލިސް ވެސް މި އެކަށީގެންވާ ގޮތަކަށް އަސްލު ހިނގަމުންދާ ތަނެއް އަޅުގަނޑުމެންނަކަށް ނުފެނޭ. މަޖިލިސް ތެރޭގަ ވެސް އިތުރު ޑްރާމާތަކެއް އަޅުގަނޑުމެންނަށް ފެނޭ. މި ހުރިހާ ކަންކަމަށް މުޅި ގައުމުގެ ނަޒަރު ހުއްޓިފަވާއިރު، ދިވެހި ރައްޔިތުންގެ ހާލު މިދަނީ ހަމަ ދުވަހުން ދުވަހަށް ގޯސްވަމުން. ކޮވިޑް ޕެންޑެމިކް މިއޮތީ ހަމަ އަދިވެސް މުޅި ދުނިޔެއަށް ވަރަށް ބޮޑު ގޮންޖެހުމެއް. ރާއްޖެއަށް ވެސް އަޅުގަނޑުމެންނަށް ވަރަށް ބޮޑު ސަރޖެއް ފެނިގެންދިޔަ. އަދިވެސް މިތިބީ ލޮކްޑައުންގަ. އެތައް ފުރާނައެއް ގެއްލުނު. އެތައް ބަޔަކަށް މީގެ ނޭދެވޭ އަސަރު ކޮށްފި. އަދި ހަމަ ކުދި ވިޔަފާރި، އެތައް ބައެއްގެ އާމްދަނީ މިހާރު ވަނީ ގެއްލިގެން ގޮސް. އެކަމަކު މިކަންތައްތަކަށް ފޯކަސް ކުރުމުގެ ބަދަލުގަ އަނެއްކާވެސް ސިޔާސީ އެކި ކުޅިވަރު އަޅުގަނޑުމެންނަށް ފެންނަނީ. އެހެންވީމަ މީ އަޅުގަނޑުމެން ހިތާމަކުރަން ޖެހޭ ކަމެއް. ކޮވިޑަށް ބަލާލާވެސް އަޅުގަނޑުމެން ތެރޭގަ މުޅި ރާއްޖެ މި ފެތުރިގެން ދިޔައީ އަޅުގަނޑު ދަންނަވާނީ ހަމަ އެމްޑީޕީގެ އިސްވެރިންގެ އިހުމާލުން. އެއީ އެވަގުތު ކަންތައް އޮތްގޮތަށް ބަލާއިރު އަސްލުގަ ލުއިތަކެއް ލޯކަލް ކައުންސިލް އިލެކްޝަނަށް ދިނުމަކީ ކުރެވޭ ވަރުގެ ކަމެއް ވެސް ނޫން. އަޅުގަނޑު ވެސް ފާހަގަކުރީ ލޯކަލް ކައުންސިލް އިންތިހާބު ކޮންމެހެން ބާއްވަން ޖެހޭ އިންތިހާބެއް ހެއްޔޭ ހަމަ އެވަގުތު. ދެން ވަރަށް ގިނަ ލުއިތަކެއް ދީ އަޅުގަނޑުމެންގެ ކޮމަން ސެންސް ވަގުތު ދޫކޮށްލާން ހަމަ ސިޔާސީ ބޭނުމަށް ކެމްޕޭން ކުރަން އެތައް ބަޔަކު މުޅި ރާއްޖެ ފުރާގެން ދިޔައީ. ދިޔުމާ ގުޅިގެން މުޅި ރާއްޖެ ކޮވިޑް ފެތުރިގެން ދިޔައީ. އަދި މާލެ ތެރޭގަސް އަދަދުތައް ހަމަ މައްޗަށް އެ ދިޔައީ މާ ބޮޑަށް ދޫކޮށްލާގެން ތިބެވުނީމޭ އަޅުގަނޑު ގަބޫލު ކުރަން. މި ރޯދަމަހު ވެސް ވަރަށް ބޮޑަށް މީހުން ހަމަ ރެސްޓޯރެންޓްތަކުގަ އެކި ތަންތާގަ ހަމަ އުޅުން. މިގޮތުން ރައްޔިތުންގެ ޒިންމާ ވާކަން އަޅުގަނޑު ގަބޫލު ކުރަން. އެކަމް އެއަށްވުރެ ބޮޑު ޒިންމާ އޮތީ ސަރުކާރުގެ ކަން އަޅުގަނޑު ގަބޫލު ކުރަން. އެމްޑީޕީގެ ސަރުކާރުގެ ފެއިލިއަރ ކަމަށް އަޅުގަނޑު ގަބޫލު ކުރަނީ ކޮވިޑް މިހާ ގިނަވެގެން ރާއްޖޭގަ ދިޔުން އަދި އެހާ ގިނަ ފުރާނަތައް އަޅުގަނޑުމެންނަށް ގެއްލިގެން ދިޔުން. އެހެންވީމަ، މި ދުވަހުގެ މުނާސަބަތުގަ އަޅުގަނޑު އެމްޑީޕީއަށް ދޭން އޮތް މެސެޖަކީ، އަމިއްލަ އެދުން މިހާރު ވެސް ދޫކޮށްލައްވާށޭ. މިހާރުން މިހާރަށް ރައްޔިތުންނަށް ޚިދުމަތް ކުރައްވާށޭ. ތި ވެވަޑައިގެންފަ ތި އޮތް ވައުދުތައް ފުއްދުމަށް މަސައްކަތް ކުރައްވާށޭ. ރާއްޖޭގެ އިޤްތިޞާދު ވެސް، ދިވެހި ރައްޔިތުން ވެސް މިތިބީ ވަރަށް ނާޒުކު ފައްތަރެއްގަ. ޓުއަރިޒަމް ވެސް މިއޮތީ ވަރަށް ބޮޑަށް ބުރޫއަރާފަ. އެހެންވީމަ، އަޅުގަނޑުމެން އެންމެންގެ ގައުމު، އަޅުގަނޑުމެން އެންމެންގެ މުސްތަޤްބަލަށް އަދި ދިވެހި ހުރިހާ ރައްޔިތުންގެ ކުރިއެރުމަށް މަސައްކަތް ކުރައްވާށޭ. ޝުކުރިއްޔާ.